Pelesita, kua matou fakaʻamu atu leva ʻi te lakaga nei ke ke fakamatala mai ia te tupuʻaga pea mo te hisitolia ʻo te kautahi ʻaeni ʻe ke tuʻulaki ai ko te Maʻuli Lelei mai Vaitupu. Mālō Malia Nive, ʻo ʻuhiga mo te kautahi ʻo te Maʻuli Lelei ʻi Vaitupu, neʻe tuʻu fakapuleʻaga talu mai te 2001. Pea aʻu mai leva ki te 2006, pea fetogi leva e te pilo mulimuli pē ki tona ʻu tohi lekula fakapuleʻaga, ʻo neʻe ʻuluaki pelesita ai ia Petelo Patea Pio ʻi te 2001 ki te 2005, pea 2006 leva, pea fai te fetogi ʻo te fono lahi ʻo te kautahi, ʻo fakatuʻutuʻu leva, ʻo kole mai e te ʻu mātuʻa mo te ʻu finemātuʻa, ʻo au liliu ai leva ʻo pelesita, Malia Nive, ʻo aʻu mai ki te ʻaho nei. ʻE kātoa ia te tokofia ʻo te kaugā mālie ʻo te kautahi ʻaē ke pelesita ai, Otile Tuigana? ʻI te lakaga ʻaeni kua hifo leva, ʻuhi pē mahino kiā koe Malia Nive, ʻi te nofo, kua lagi matou nofo pē matou ʻi he toko 34, 35, mole leva kei tatau mo tona kamata mai. Matilite, feala lā ke ke tuku mai pe koteā ia te kupu taki pea mo te ʻu gāue pe fakatuʻutuʻu ʻe tuʻulaki e te Maʻuli Lelei. Mālō ia Malia Nive. Ko te koga ʻaē au fia fakakātoa atu ʻi te koga ʻaeni neʻe tuku atu e pelesita, neʻe faʻu te kautahi neʻe ko he pau ia te kolo, ʻa te pule kolo mo te faʻu fafine mo te kau lagiaki ki te fale fono ʻo Vaitupu. Ke tokoni e te ʻu fānau ʻaē ʻe ui ʻe mālamalama ʻi te gāue mo te puleʻaga ki he kautahi ke ina lagaʻi te ʻu gāue ʻa te kolo. Pea au ʻamanaki Malia Nive ka kua fai he paui fakapotopoto ʻo fai he tālaga fakapotopoto ʻi te fale fono ko te laga fenua. Pea ki te laumālie lā ʻaē neʻe lagaʻi e te kautahi, ʻe hatu pē ʻi te potu ʻo pelesita kua hifo, kae kei matou tuʻulaki pē ia te laumālie ʻo te kautahi ʻo aʻu mai lā ki te ʻaho nei, kua kātoa ai taʻu e 16. Te gāue ʻa koutou. Pea neʻe lagaʻi pē te kautahi ʻo matou fai te atu vaega fuli ʻo te maʻuli ʻe feala ke tāpiki ki ai te kolo ʻi tana taofi ki ʻona koloa tuku, pea mo te laka ki muʻa. Koia lā ʻe logoaʻa te kautahi pē ʻi te potu fuli, ko tona ʻuhiga lā ʻaia ʻe matou faigaʻi ke matou tāpiki fuli pē ki te koga ʻe feala ke tuha ia Vaitupu mo tana taki ʻi te palokia, pea na aʻu mai ia te ʻu fakaʻamu ʻe nofo ai ki te nofo fakatelituale, ke aʻu ia tana, ke tāpiki mamaʻo ʻuhi pē ko te laga fenua. Koteā pelesita ia te ʻu koga ʻaē logoaʻa ia te kautahi ʻaē ke pelesita ai, ʻe fakamatala mai Matilite? Koga ʻaeni Malia Nive, ʻi tomatou kautahi ʻe matou fakaʻaogaʻi ia te ʻu vāhega kehekehe. Matou gāue ki te sosiale fakafalani ʻaē tou ui ko te tokoni ki ʻaē ʻaoga kiai te tokoni. ʻE matou gāue ʻo ʻuhiga mo te hāofaki ulufenua, ki te taofi foki ʻo te fakamaʻa ʻo te, ke manatu pē lā ʻi te ʻu kamata mai ko matou neʻe matou ʻuluaki kamata te tō te togo, pea matou kamata mo te olota e te ʻu ʻeveʻi hina mo te ʻu ʻeveʻi taliave ʻi te mataʻone. Pea matou toe gāue ki te akoʻi mo te muliʻi ʻo te ʻu fānau ako ki te maʻuli hoihoifua ʻo te kilisitiano. ʻE matou toe gāue ki te taofi ʻo te ʻu koloa fakafenua, hagē lā ko te tō ʻo te ʻuluʻakau ʻaē meʻa ke ʻalu ke puli noa. ʻE matou toe gāue ʻo ʻuhiga pea mo te potu ʻaeni ʻo te ʻu felogoi mai ki puleʻaga mo kai ai he ʻu koga maʻuhiga ʻo te fenua ʻaeni ʻe hoko, pea mo te ʻu koga tāfito ʻo ʻuhiga mo te muliʻi ʻo te ʻu fānau tūpulaga. ʻE lahi ʻaupito Malia Nive ia te ʻu koga ʻaeni lā palalau atu kiai Matilite, ʻe matou logoaʻa pē he matou fia pipiki, ʻuhi ko te kupu ʻaē na ʻasi atu, ʻe matou fia kau moʻoni ki te gāueʻi mo te laga fenua ki tomatou fenua, kae tāfito tomatou kolo ko Vaitupu.